Ngwi n pyaw lam ni, yawn hpa lam ni, nni nkri lam ni hkrum hkra wa hkying ten hta sha, Yesu kaw shashang ai ni n re sha, ndai pyaw nga hkying ten hta rai timung, hkying ten shagu hta e, anhte Madu Yesu Hkristu hte, Karai Kasang hte anhte ni rau sha kanawn mazum ai lam, aten la lam ni hpe galaw ra ai. Ngwi pyaw ai jahpawt, dahpawt anhte ni rau sha Karai Kasang a mungga hpe e, Lazaru a mabyin kaw na sharin la lu ai lam ni ngu ai ga baw npu hta e jawm gun la ga. Ndai mahta da ai chyum daw gaw, Yawhan daw kaba 11 kaji 1 kaw na 44 re hku re. Ndai Yawhan laika daw kaba 11 kaji 1 kaw na 44 hta e anhte Lazaru na lam hpe mu mada lu ga ai. Daw kaji 1 hta e gaw Lazaru machyi nga ai lam hpe e, shi na kanau yan rai nga ai Mari hte Marhta gaw, Madu Yesu Hkristu shi Yawdan hka wora hkran e nga daw ai nga i, Chyum laika hta dai hku tsun da, shi nga daw ai shara de e, Lazaru hkum n pyaw nga lam hpe wa shana hku re ai. Dai kaw e, Madu Yesu gaw Lazaru hkum n pyaw lam hpe shi na ai, rai timung, shi gaw shi nga ai mare hta e lahkawng ya naw hti nga ai lam hpe e mu lu ai. Ndai shi lahkawng ya hti nga ai lam gaw, shi hku na gaw, ndai Lazaru kaw byin ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na matu re nga na tsun let e, shi ndai lahkawng ya hti nga lam hpe e mu lu ai hku re. Dai hpang shi, shi sape ni hpe shaga la rai na, anhte Yuda mung de bai sa wa saga nga tsun ai. Nang jang, Chyum daw ndai na lahta de yu dat shaloi gaw, Yesu Hkristu hpe shanhte sat na matu, i nlung hte kabai sat na matu, Hparishe ni gaw hkyen nga sai lam hpe anhte mu ai. Dai re majaw, ndai Chyum daw hta e, Yesu Hkristu hku na shi sape ni hpe Yuda mung de bai sa saga nga shaloi, sape ni gaw, "Taw, nang hpe ya yang e pyi, ndai nlung hte kabai sat na maw nga sai," nga i. Dai majaw, "Nang Yuda mung de bai sa na nga jang gaw, nang si na matu sa ai lam rai sai," nga i. Dai re majaw, n sa na matu sape ni hkum pat ai hpe anhte ni mu mada lu ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw, i, ndai Lazaru si mat sai lam shi tsun ai. Nang jang, yup pyaw mat sai nga tsun ai shaloi, sape ni gaw, "Taw, shi yup pyaw ai she rai yang gaw, bai hkrung rawt wa na, bai rawt wa na i, bai dum hprang wa na re," nga tsun ai. Rai timung, Yesu kalang mi bai shanhte hpe tsun ai lam hta shi si mat sai lam re nga i, dai re majaw, ndai Yuda mung de sa wa ga, nga na kalang bai tsun ai. Dai kaw e, daw kaji 16 hta e, ndai Didumu ngu ai Htawma gaw hpa tsun a ta nga jang, shi hte rau si nang na, anhte mung hkan nang saga ngu nna sape manang ni hpe tsun mu ai, nga i. Htawma gaw hpa tsun ai i nga jang, ya Yesu shanhte hpe Yuda mung de woi sa na nga jang, shi si hkam na matu sa sai ga re nga i, shi hte rau si na matu anhte hkan saga nga na pyi tsun ai lam hpe mu ai hku re ngaw. Dai re yang, shanhte ndai shi Yesu Hkristu hku na Mari hte Marhta nta de du wa shaloi gaw, Lazaru hpe shanhte ni lup hta lup kau ai mali ya rai sai lam hpe e mu lu ai hku re. Dai shaloi, Madu Yesu gaw shanhte Lazaru hpe gara kaw lup da ai nga na lup de sa nna i, dai kaw e shi gaw si mat ai n re, yup pyaw nga ai she re nga na shi dai kaw e Lazaru hpe wa jahkrung sharawt la lam hpe i, ndai Chyum daw ni hta e anhte mu lu na re ai. Da nga jang, ndai mabyin kaw na anhte ni sharin la lu ai lam hta e langai gaw, makyit mahkai kanawn mazum ai lam ahkyak ai lam hpe anhte ni sharin la lu ai hku re. Anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni anhte langai hkrai gaw, malawng anhte galaw chye ai lam hta e, anhte tinang langai hkrai na sak hkrung lam, n rai yang, dinghku kata hta e, mayak manghkang ni nga wa shaloi, ngwi n pyaw lam ni byin wa shaloi, nni nkri lam ni hkrum wa hkying ten hta she, anhte ni gaw Madu Yesu kaw e sit shang chye ni re ai, Karai Kasang hta e anhte ni n-gun la, Karai Kasang kaw kyu hpyi chye ni malawng anhte ni rai ga ai hku re ai. Ngu jang, ndai gaw yu dat ai shaloi gaw, Mari yan Marhta hte ndai Lazaru shan nau ni gaw dai hku n re ai. Shan nau ni gaw Madu Yesu Hkristu hte grai ni htep ai hku na, hku hkau ai hku na nga ai hpe e mu lu ai hku re ai. Madu Yesu Hkristu hku na shi shan nau ni nga ai nta de du wa hkying ten hta e, Lazaru hpe gaw shanhte ni lup da sai i. Rai timung, Marhta gaw grai kagat let pru wa nna, Yesu hpe shi grai nan kam hpa ai hte i, Yesu gaw kagat pru wa nna, ndai shi kahpu Lazarus si mat sai lam wa tsun ai, ngu jang shi grai myit n pyaw ai lam, yawn ai lam ni hpe wa tsun ai shaloi, Madu Yesu pyi myi pri hkrat ai, nga na tsun ai. Dang nga jang ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, Mari, Marhta hte Lazarus shan nau ni gaw Yesu Hkristu hte ni htep ai hku na nga ai hpe anhte ni mu lu ai hku re, nkau shara, kabu gara shiga laika, chyum daw nkau mi hta anhte bawm mu lu ai i nga jang, Mari yan Marhta gaw shan hkawng na nta hpe Yesu Hkristu hte sape ni hpawng chyawm ai shara shatai let, ndai lusha shadu kajawng jaw ai lam, i dai zawn re lam galaw hpe mung mu ai. Nga jang dai gaw e, Mari yan Marhta shan nau ni gaw, Madu Yesu Hkristu kaw na hpa lu la na ngu hpe sha myit dai ni n re sha i, Madu Yesu Hkristu na sasana hkrun lam hta e, gara hku shang lawm lu na, hpe myit let e, shanhte lu ai atsam marai, lu ai lam ni hte e, daw jau let e, Yesu hte ni htep ai hku nga ai. Dai re majaw, shanhte ni ndai ngwi n pyaw ai hkrum wa hkying ten i, yawn hpa lam ni hte hkrum katut wa hkying ten hta e, Madu Yesu kaw shan hkawng, shan nau ni i gwi gwi sit shang lu let i, shanhte ni hta byin nga lam ni hpe e, kraw hpaw tsun dan lu ai hte, Yesu Hkristu dang di lu ai lam hpe shanhte ni kamhpa lam ni hpe e mu lu ai hku re. Dai re majaw, ndai kaw e Yesu Hkristu mung shan nau ni hpe tsawra ai nga na ndai daw kaba 11 i kaji 5 hta mu lu ai. Yesu chyawm gaw Marhta hpe mung shi a kanau hte Lazarus hpe mung tsawra wu ai, nga i ndai kaw e Madu Yesu mung shan nau ni hpe tsawra ai, nga na tsun ai. Dai re yang, ndai chyum daw kaw na anhte ni sharin la lu ai hta e, tinang rai timung, anhte ni langai hkrai ngwi n pyaw ai lam ni, yawn hpa lam ni, i nni nkri lam ni, hkrum hkra wa hkying ten hta sha, Yesu kaw shashang ai ni n re sha, ndai pyaw nga hkying ten hta rai timung, hkying ten shagu hta e, anhte Madu Yesu Hkristu hte, Karai Kasang hte anhte ni rau sha, kanawn mazum ai lam, aten la ai lam ni hpe galaw ra ai. Ngut ai hpang, tinang htingbu ni hpe rai timung, tinang manaw manang ni hpe rai timung, anhte ni gaw hkau chyap ai hte hku hkau kanawn mazum da ai lam nga yang she, anhte karum hpyi wa ra ai hkying ten hta e mung, anhte gaw gwi gwi karum hpyi lu ai hte, anhte hpe tsawra ai ni rai timung, anhte hpe ndai ra wa hkying ten hta e gwi gwi, karum lu ai hpe e, ndai chyum daw kaw na sharin la lu ai hku re ai. Lahkawng hku na gaw, ndai shinggyim masha n dang di lu sai hpe e, Yesu dang di lu ai lam hpe anhte hkrak kam yang, byin wa lam hpe e mu lu ai hku re ai. Ndai chyum daw hta e, Marhta hpe yu ai shaloi, ndai Yawhan daw kaba 11, kaji 21 hta e shi hpa tsun na da nga jang, Madu e, nang nang e nga ndai rai taw gaw, ngai yung n si na re ai, nga na shi tsun ai. Rai timung, shi dai ga tsun ngut ai hpang, shi na myit hta e, Yesu Hkristu gaw dang di lu ai Karai re ai, dang di lu ai wa re ngu hpe shi dum dat ai hte rau shi hpa tsun na da nga jang, ya rai timung, Karai Kasang kaw nang hpyi mahpyi hpe gaw, Karai Kasang nang hpe jaw na ndai ngai chye nngai, nga na i daw kaji 22 hta e tsun da hku re. Ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, shi hku na shawng nnan e gaw, i, shi shinggyim myit hku na ndai Yesu she nga nga yang gaw, anhte ndai kayung gaw si na lam n nga ai, nga i, Yesu shi hpe shamai sat sa ya na re nga na, shi dai shaloi mung kam ai lam rai nga i. Rai timung, shi tsun ai, ya si mat na lup da sai rai timung, nang Karai Kasang kaw she akyu hpyi ya yang gaw, byin wa lu na re ngu hpe ngai kam ai, nga i. Dai gaw e, Marhta lang ai ga i, nang ndai kaw she nga nga ai rai yang gaw, nga, dai kaw she rai timung ngu, ndai ga si lahkawng hpe yu dat ai hte rau, Marhta a makam hpe e mu lu ai hku re. Shi hku na shawng nan ningnan e gaw i, ndai shi a shawng ningnan na ga si kaw mung kamsham ai lam hpe mu ai i. Dai kaw she grau na shi a kamsham ai lam kaba ai hpe gaw, rai timung, nga na i, ya e mung nang galaw lu na re, nye kayung hpe jahkrung sharawt lu na re ngu hpe shi kamhpa lam hpe mu mada lu ai hku re. Ndai gaw yu dat ai shaloi gaw, anhte shinggyim masha ni hku na gaw, si mat ai wa hpe jahkrung sharawt ya lu na atsam anhte kaw n nga ai, Karai Kasang jaw ai atsam hte rai yang chyu sha anhte galaw lu ai, i Karai Kasang chyu sha galaw lu ai lam re ai. Dai re majaw, ndai gaw Marhta hku na i, shi kayung si mat ai, lup hta pyi lup da ai mali ya rai taw sai. Shinggyim masha hku na nga jang gaw, ndai hkum tsawp ndai gaw yat pyi yat taw sai aten rai i, rai timung, Madu Yesu gaw lam shagu hpe dang di lu ai Karai re ngu hpe shi kamsham ai. Anhte shinggyim masha ni n galaw lu ai lam hta, shi galaw lu ai Karai re ngu hpe kamsham ai shaloi, ndai Madu Yesu shi Lazaru hpe lup da shara de du wa den hta, ndai si mat sai kayung hpe jahkrung sharawt ya ai hte e, Marhta a kamsham ai lam gaw tatut hta e byin pru wa lam hpe anhte ni mu mada lu ai hku re. Dai re majaw, ndai chyum daw kaw na lahkawng hku na sharin la lu ai lam hta, anhte sak hkrung lam hta e, tinang ndang di lu sai lam, tinang atsam rai hte n galaw lu sai lam, anhte teng sha grai nan ra kadawn nga ai lam ni hta e, anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nna, teng sha kamsham ai hte, galaw lu ai Karai re ngu hpe kamsham ai shaloi, byin wa lu ai lam hpe e ndai kaw sharin la lu nga ai hku re. Masum hku na gaw, Madu Yesu hpe anhte a sak hkrung lam, anhte a manghkang de n shalawm la dingsa, shi galaw lu ai lam hpe anhte n hkam sha lu na re. Ndai gaw yu dat ai shaloi, Marhta yan Mari gaw ndai Yesu nga taw ai shara de e, Yesu tsawra ai i Lazaru wa hkum n pyaw taw sai nga na wa tsun ai. Dai ten kaw na shan lahkawng gaw Yesu Hkristu hpe shan lahkawng na, shanhte ni dinghku kata hta e byin nga ai i, ru yak ai lam, kayung wa grai machyi kaba rai taw sai majaw, Yesu hpe wa shana ai hta e, Yesu hpe shanhte na manghkang kata hta e shaga la ai lam rai sai i, ndai shan lahkawng hpe karum ra na matu, ndai Lazaru hpe e shamai shatsai ya na matu, shanhte hkawng hpyi nem ai lam re hpe e mu lu ai hku re ai. Ndai kaw e daw kaji masum hta shi hpa tsun da da nga jang, ndai kaw shanhte dat kasa dat nna tsun ai i, dai re majaw, ndai kaw e, "Madu e, yu u, nang tsawra ai wa gaw machyi nga ai," nga nna ndai kaw e tsun da lam hpe e mu lu ai hku re. Ndai kaw yu dat ai shaloi gaw, ndai Mari yan Marhta hku na i, shan lahkawng na kahpu machyi sawng taw hpe shamai shatsai ya na matu, kalang ta Madu Yesu hpe, dang di lu ai Madu Yesu hpe shan lahkawng shiga wa shana ai, wa shana ai ten kaw na gaw, shanhte na dinghku kata hta e Madu Yesu Hkristu hpe shaga la nna i, shan lahkawng na, shanhte shan nau ni a ndai hkam sha nga lam hpe e tsun dan ai hte, Yesu Hkristu hku na shan lahkawng, shanhte ni a kayung hpe i shamai shatsai ya na matu, shan lahkawng kam hpa ai hte shana lam re hpe mu ai. Dai rai yang, shan lahkawng kam hpa ai hte maren shana ai shaloi gaw, ndai Madu Yesu Hkristu gaw kaja nan machyi makaw hpe shamai shatsai lu ai Karai re hta n-ga, si mat ai wa hpe pyi jahkrung sharawt ya lu ai Karai re ngu hpe shan lahkawng na sak hkrung lam hta tatut hkam sha lu ai hte, ndai shan lahkawng kaw e, shan lahkawng hpe shalan shabran na matu nga na du sa ai mare masha ni rai timung, dai hpe myi chyaw mu lu ai hte e, Yesu Hkristu gaw si ai wa hpe mung jahkrung sharawt lu ai wa re nga na, shanhte ni myi chyaw mu nna kamsham wa lu ai lam hpe e ndai Chyum Daw hta e mu lu ai hku re. Dai re majaw, anhte langai hkrai na sak hkrung lam hta rai timung, anhte hta hkrum katut nga ai manghkang kata, anhte ni a hkrum nga ai nni nkri lam kata hta e, anhte a Karai, anhte a Madu Yesu Hkristu hpe shaga la rai na, shi hpe anhte ni shanglawm shangun ai hte, shi hte rau sha hparan shangun ai rai yang, hparan ai rai yang, anhte ni a manghkang ni hpe mung shi gaw hparan lu ai hpe e ndai Chyum Daw kaw na sharin la lu ai hku re. Yawng hkra ndai Chyum Daw kaw na, Lazaru a mabyin kaw na, kalang mi bai Wenyi n-gun atsam hkam la lu mu ga, yawng hpe chyeju kaba sai hku re.